जुजु शासन यानाच्वंगु न्हय्‌गूगु दँया न्यागूगु लाय् एज्रा यरूशलेमय् थ्यंकः वल। न्हापांगु लाया न्हापांगु दिं खुन्हु व बेबिलोनं पिहां वःगु खः। अले परमेश्वरया ग्वाहालिं न्यागूगु लाया न्हापांगु दिं खुन्हु यरूशलेमय् थ्यंकः वल। छाय्‌धाःसा एज्रां थःत परमप्रभुयागु व्यवस्था ब्वनेत व पालन यायेत, अले थुकियागु विधि व नियम इस्राएलय् स्यनेत देछाःगु खः। परमप्रभुं इस्राएलयात बियादीगु व्यवस्था व उजं बांलाक स्यूम्ह पुजाहारी व शास्त्री एज्रायात जुजु अर्तक्षास्तं थथे च्वयातःगु अधिकार पौ बिल। जुजु व न्हय्‌म्ह सल्लाह बीपिन्सं छन्त यहूदा व यरूशलेमय् छ्वयाच्वंगु दु। छंगु ल्हातय् ब्यूगु व्यवस्था गय् च्वं धकाः स्वयेत। जिमि पुर्खातय्‌गु इलंनिसें थौं तक हे जिमिसं तःधंगु पाप यानागु दु। जिमिगु पापं यानाः जिपिं, जिमि जुजु व जिमि पुजाहारीत विदेशी जुजुपिनिगु ल्हातय् लात। जिपिं मध्ये गुलिंसित तरवारं स्यात, गुलिंसित ज्वनाः विदेशय् यंकल। जिमित लुटपाट यात, तसकं क्वह्यंकल, बेइज्जत यात। थौं तक नं अथे हे जुयाच्वंगु दु। परमप्रभु इस्राएलयाम्ह परमेश्वर, छि धर्मीम्ह खः। छिं जिमित ल्यंदनिपिं नाप म्वाका तयादीगु दु। थन जिपिं थःगु दोष नाप छिगु न्ह्यःने दु। खला, थुकिं यानाः जिपिं मध्ये छम्ह नं छिगु न्ह्यःने दने मफये धुंकूगु खः। अबलय् इपिं सकल मनूत छप्पँ जुयाः लः ध्वाखाया न्ह्यःनेया चुकय् मुन। अले इमिसं परमप्रभुं इस्राएलीतय्‌त बियादीगु उजं मोशाया व्यवस्थाया सफू हयेत शास्त्री पुजाहारी एज्रायात इनाप यात। उकिं न्हय्‌गूगु लाया न्हापांगु दिं खुन्हु पुजाहारी एज्रां मनूत मुंगु थासय् व्यवस्थाया सफू हल। अन मिसा, मिजं व न्यना थुइके फुगु उमेर जुइ धुंकूपिं सकल मनूत दु। एज्रां सफू पुइकल, अले फुक्क मनूतय्‌सं वयात स्वल, छाय्‌धाःसा व इपिं स्वयाः च्वय् दबुलिइ दनाच्वंगु खः। अले वं सफू पुइकेवं फुक्क मनूत दन। दक्वसिबय् न्हापां परमेश्वरं आकाश व पृथ्वी सृष्टि यानादिल। उबलय् पृथ्वी बांमलु, अले शून्य। ततःजाःगु समुद्रया च्वय् न्यंकभनं खिउँसे च्वं। अले परमेश्वरया आत्मा समुद्रया च्वं च्वं जुयाच्वनी। अले परमेश्वरं धयादिल, “तुयुगु जः दयेमा।” अले तुयुगु जः दत। अनंलि परमेश्वरं धयादिल, “मनूयात झीपिं थें हे च्वंक व झीगु हे ख्वाः लसि वय्‌क दय्‌के। अले इमित समुद्रय् च्वंपिं न्यातय्‌त, आकाशय् च्वंपिं झंगः पंक्षीतय्‌त, छेँय् लहीपिं फुक्क जीवजन्तुतय्‌त, फुक्क पृथ्वीयात व पृथ्वीइ घिसय् जुया जुइपिं जीवजन्तुतय्‌त अधिकार याकेब्यु।” आः तक पृथ्वीइ घाँय्‌मा छमा नं मदु, अले सिमा छमा नं बुया वःगु मदु। छाय्‌धाःसा उबलय् पृथ्वीइ परमप्रभु परमेश्वरं वा वय्‌का मदीनि, अले बुँज्या याइपिं मनूत नं छम्ह हे मदुनि। अनंलि परमप्रभु परमेश्वरं बँय् च्वंगु चा कयाः मनू दय्‌कादिल। अले वयागु न्हासय् जीवनया सासः थनादिल। थुकथं मनू जीवन दुम्ह जुल। आः परमप्रभु परमेश्वरं पूर्वपाखे अदन धाःथाय् सिमात पीत छगू बगैंचा दय्‌कादिल। अले वय्‌कलं दय्‌कादीम्ह मनूयात अन तयादिल। परमप्रभु परमेश्वरं अन स्वयेबलय् न्ह्याइपुसे च्वंगु व भिंगु भिंगु फल सइगु फुक्क कथंया सिमात बुइकादिल। अले बगैंचाया दथुइ लाक्क जीवन बीगु सिमा व भिं व मभिंया ज्ञान बीगु सिमा नं दय्‌कादिल। अले परमप्रभु परमेश्वरं मनूयात उजं बियादिल, “थ्व क्यबय् च्वंगु फुक्क सिमाया फल छं नःसां ज्यू। अय्‌नं भिं व मभिंया ज्ञान बीगु सिमाया फल छता धाःसा नये मज्यू। गुबलय् छं व नइ, उबलय् छ पक्का हे सी।” अले परमप्रभु परमेश्वरं धयादिल, “मनूयात याकःचा च्वनेगु बांलाः मजू। जिं वयात ग्वाहालि याइम्ह छम्ह पासा दय्‌काबी।” परमप्रभु परमेश्वरं दय्‌कादीपिं पशुत मध्ये सर्प दक्वसिबय् धुर्तम्ह खः। वं मिसायात धाल, “छु परमेश्वरं धात्थें हे क्यबय् च्वंगु गुगुं नं सिमाय् च्वंगु फल नये मते धाःगु खः ला?” सर्पं मिसायात धाल, “छिपिं धात्थें सी मखु, छाय्‌धाःसा परमेश्वरं स्यू, गुखुन्हु छिमिसं थ्व नइ, उखुन्हु छिमिगु मिखा चाली। अले छिमिसं छु भिं, छु मभिं धयागु सी। अले छिपिं परमेश्वर थें जुइ।” मिसां व सिमाय् च्वंगु फल नये हे साइख्वाः वःगु व ल्वःवनापुसे च्वंगु खन। अले हाकनं ज्ञां दय्‌केगु लोभ नं मनय् वःगुलिं मिसां सिमाय् च्वंगु फल खात। अले फल नल। अले मिसां थःनापं दुम्ह भाःतयात नं भतिचा बिल। अले मिजंनं नं फल नल। अनंलि इपिं निम्हय्‌सिगुं मिखा चाल। अले इमिसं थःपिं पचिनांगा धयागु वाः चाल। अथे जुयाः इमिसं यःमरिमाया हःयागु लँ सुयाः थःपिनिगु म्ह त्वपुल। अले परमप्रभु परमेश्वरं व मिसायात धयादिल, “छं अथे छाय् यानागु?” मिसां लिसः बिल, “सर्पं जितः झंगः लानाः व फल नकल।” अनंलि परमप्रभु परमेश्वरं धयादिल, “आः मनुखं झीपिं थें भिं व मभिं स्यूम्ह जुइ धुंकल। वं जीवनया सिमायागु फल थःगु ल्हातं खानाः मनयेमा, मखुसा व सदां म्वानाच्वनी।” उकिं गुगु चां परमप्रभु परमेश्वरं मनूयात दय्‌कूगु खः, व हे चाय् बुँज्या याकेत अदनया क्यबं वयात पितिना छ्वयादिल।